Alanglitum amo nangthan chokchedetlo, neli bang ta kitin nam Pekhonjari pulo, halatum sitame Jiso mate piba pusi kitinlo, seta kali ta ho don atum. So laso atum ke-en apoho ta ho, lasi labangso piba si kepel piya ke dei, seta choklo he, piba kepel tho guys, jo kadokave aphan sitame paklang pulo. Abu ge homlo dei. Lang, langmepik guys jo, laso angbong pen. Lapen second top, hala ta langme jo, hei. La ta langmepik an jo. Kiradak, Dena Rong K C S president lo alangli, penang pen abangke. Kali mak lang dei. Lalo kadokave sitame alilo nangpidunlo lapen langmepik an jo, decoration non kecheng pen adon ri pen sitame langmepik anlo, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nanghumri non, lapen ke atok ano kedo-an sitame, ilitum jutang pura, ilitum chinghon pen, kadokave ta nanghumri non don atum. Tangte neli alor ma kam phon pi pu guys. Hambi pathu adim lo bon don. Neli matha te. Hambi pathu adim bora ga. Kala. Neli tu kan thik lo don. Hambi pathu adim na klam lo don. Oh, dak ta bonai bom ya. Kena ta bonai bom lo guys, labang stage lo. Bonai ke. Pilo bonai ke, penai ke. Rengbonghom Adolbar. Tang don atum Rengbonghom Adolbar tang ladak abangke. Ya, non dan bang. Tu lagi cheng lo thayo. Laso cheng da Vlog, Happy Karbi Anglong. Kardom kachingthon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abangke nangtum aphan paklang ponji mane la nelitum Dena Rong along la Durga Puja ahut la Junior Karbi Youth Festival labangso katalonji adim lapen labangso adim abang non nelitum jo, lahai khan lo don atum jo, labang donri lo jo, non bonai pon bom lo, dopik jo bonai pon bom do, lapen lapunat hemtap do decoration aphan la jitu main gate along hedi, ladak abang hemtap do decoration. Anpar abangke road ke nangtum kadokave ta chinilo ke, ladak la main road ari mati dei. Masa aphrang ason athaksi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ilitum kadokave sitame liralon pen pidun nangji, lapen ilitum pindeng pen ilitum kadokave sitame pen mipun pen ilitum pati nonai guys. Lasi jo. Adim la no. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Do-an sitame la arlo sitame neli paklang ponpo, penang kan ke kopi pisi ladak decoration pon ma, lapen kopi pisi non ladak ketangtang ma, lapen non bonai pon bom kopi pi ason si doji ma, details si menjut do-an ke nanglitum aphan paklang pon lapo don atum. Lalu tangte kecheng menjut kedo-an ke nang langdun thor. Lalo don atum, donri lo mate gate lo. Jo, guys jo. Decoration ason si bonai lo penang abangke. Tang pon bom lo jo, dak abangke selfie point lo, mate labangke la jitu KCS labangso a-flag sitame ladak tar ponlo, la KCS a-flag lo, labang isi aki lo. Lapen dak sitame mesen mesen ladak dopik ji. La do-an bonai pon bom lo guys jo. Langmepik ji penang abangke hedi. Decoration langmepik kecheng pen amat lake starting pen amat si langmepik an jo. Lang don atum jo. Lake kopilo nanglitum chini ma, nangtum kadokave ta chini ma. Kali mak lang ma nangli declare than tha angsong pen. Oh, piba kepel pu abang bodi. Oh, sorry. Oh, piba kepel pu abang. Lasi labangso adim abangke langmepik an jo penang abangke. Lasi decoration kadokave sitame langme-o pulo tangte nangtum vang non, labangke nangtum nanghumri non. Jo. Piba kepel tho, labang piba kepel tho. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo details. Jo. Mane Pekhonjari ta chinglet koi, ta piba pulo tangte ahokpet ke piba kepel abangke. Chinglet o e, athe piba kaki mati dei, mate akilu si bu kalar mati dei. Tame Pekhonjari si tin kok lo. Piba si kepel piya ke dei. Seta choklo he. Piba kepel tho guys, jo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Abu ge homlo dei. Lang, langmepik guys jo. Laso angbong pen. Lapen second top. Hala ta langme jo. Hei. La ta langmepik an jo. Details nalo nang ya. Jo, alanglitum ta KCS along pen, alanglitum ta pereng ke dolo son son ni. Nalo nang dam ke. To rehearsal lok lo bo. Ha? Rehearsal bom lo bo. Alangli ke ladak Dena Rong KCS president lo alangli, penang pen abangke. Kali mak lang dei. Lalo kadokave sitame alilo nangpidunlo lapen langmepik an jo, decoration non kecheng pen adon ri pen sitame langmepik anlo, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nanghumri non, lapen ke atok ano kedo-an sitame ilitum jutang pura ilitum chinghon pen kadokave ta nanghumri non don atum. Tangte neli alor ma kam phon pi pu guys. Pen ke neli nangkedunlo guys, kadokave aphan sitame paklang ponlo, tangte lak seta pini an ke tang kaikai lo, kisuman tang pon bomlo, tang et-e lang. Lapen lapu-an sitame kulat dopo, kulat do-etlo, lapu-an sitame kulat dopo. Lapen lapu RVR sitame kulat do-etpo, ladak field along hedi, pathu aklam along hedi, dak si chepate ponpo. Pindeng sumpot pen nanglok, ason ason lapen ahin ahin ke bang, jun atum lapen ke KCS al akang do kave sitame ladak lo. Padan ponpo mate jitu kan ponpo, ladak sitame hambi pathu adim lo bon don atum neli matha teng pulo tangte. Hambi pathu adim lo bon dak. Hambi pathu dim bora ka? Kalang. Bili tu kan thik lo don. Hambi pathuji aklam lo don atum dak abangke. Lasi kadokave ta nanghumri non lapen langdun non, ali alon pen ili Karbi jutang jutang de ilitum pavir nangne, kadokave sitame khei kisi hon panai pa ajoine pensi alanglitum ta mera bi ponlo, talon ponlo. Lasi details si mi jutang ke, neli la jitu decoration kabonai, kosonsi kabonai ma, mate a-design lahai sitame neli paklang pon lapu don atum. Non abangke main stage along dam, main stage along dam. Like, hello guys, main stage lo, jitu main stage laso awal abangke nai nai sitame 200 foot dei lo pulok ding loksi, lapen kangkur pupu awal ke 100 foot bak ta si dei. Terus langmevek lapen monit penan ta jangji, ladak sitame isi dak abangke house stage pu abang lo abangke, open stage abang kali lo. Lasi details si mi jutang paklang pon don atum. Decoration dak tame langmevek po bonaiji. Lapen ke hupu ari ri tame sop kulat side po, hangton ta kulat side po. Lapen hupu ta rehearsal bomlo, kadokave aphan paklang ponlo. Lapen hupu last abangke kise sum labangso kangkrung kangsai alanglitum kedo adim lo guys. Adi details si mi jutang ke nangtum aphan paklang pon bompo, yo guys, langmevek yo. Lapen penang abangke, huda abangke khonjari abangso model si la stage along ke bonai pon don atum. Yo langmevek yo, angsong tame langmepik an yo. Lasi kadokave aphan tame paklang ponlo guys. Cheng mi jutang ke nanglang thorno. Lapen non kevangji ilitum Karbi Junior Youth Festival ilitum labangso ali alon me pidona. Dak ta bonai bomlo yo. Puna ta bonai bomlo guys, yo labang stage lo. Yo, langmepik an. Lapen hapu next, hapu na abangke non bonai bomlo. Labangso kebonai nonsi bonai pon bomlo. Kedamtang aningkan sitame ladak belek belek jitu Karbi along kopisi labangso atomo along kedo pon kok labangso ahormu sitame ladak paklang ponlo. Nangko penang le thos sitame kopi tong bonai ne nonsi bonai bomlo. Mo angko jitu hala apor ateng angko thek pon thulong po ladak sitame. Yo don atum yo dak tame bonai bomlo lake la. Jitu stage ari hedi, lapu nat abang lo lake, left side nat abang lo. Left side nat abang ke non bonai pon bomlo, kopi tong bonai ne ta alanglitum ri chinilo lake, seta nonsi bonai pon bomlo yo. Tangte penang. Pilo ko lake penang ke, ne bonai ke? Pilo bonai ke penang ke? Rengbonghom. Rengbonghom. Adorbar. Adorbar. Tang don atum Rengbonghom Adorbar. Tang ladak abangke non abang kabonai ponji penang kan isi abangke. Mo neng angko belek la supo. Aningkan vangsi la pon bompo. Si atomo ateng pen kedo pon labangso ateng pensi alanglitum bonai pon. Dak sitame klem pon bomlo, kim dang pon bomlo. Lasi hupu alom sitame bonai bomlo lapen pure asor ta do lapen ke ladak phirang kanglong la dan arong pathu aklam along masi bi ponlo. Kadokave aton no kevangji akorte ingjil don sitame nangtum nanghumri do non, riso ejang don sitame. Nangtum tame pachini ponlo. Ili Karbi jutang lo lahai ke, lasi tangte don atum non abangke hapu ta rehearsal bomlo, lasi details cheng bendut don ke neli paklang pon thu bompo. Nanglang guys, don atum halaso adim along kebiji he, hala abang le pine kali tho don atum labangke, hala amo neli kepu, piba kali tho don atum lake. Mane isi la angton ahormu labangso kebi, labangso Karbi aron along dolo neli hadak adung an nangpaklang ponpo, lapen nangthan ponpo. Lapen lapuson along ke cheng, muri, tongpo, angton. La jitu pirthe lo itu kethip ketheng keret kesoi lahai ahormu do-an ahormu sitame kebi labangso angkro system ahormu aphan tha. Lasi neli ta amen ma chini lang, lasi tangte don atum. Kopi pitha dak ke kebiji ahormu ma neli paklang pon thu. Ya don atum ya lake cheng lo tha yo. Laso cheng dak dak lo bipo. Labangke lake Junior Karbi Youth Festival laso isi kise atum alogo lo mate sign lo dak bonai pon bomlo dak sitame. Do-an do-et lo dak ta. Lasi angko adung sitame neli paklang pon thuji. La do-an sitame. Adim abang non langme bomlo, aphrang song kalilo. Neli non abang adung an neli paklang pon than pame pon. Alanglitum amo nangthan chokche detlo. Neli abang ta ketin nampi khonjari pulo. Halatum sitame jiso mate piba pusi ketin lo. Seta kali ta ho don atum. Laso atum ke-en apoho ta. Lasi labangso apoho ke konat lo kephan, labangso kepel hedi. Lapu ekpak hadak pen lapu nangpel lo, pu pel det pen ke hapu arlo chilut choklo. Laso ade nai chone pulo. Halapu abang isi ade lo, lapen lapu isi ade lo. Laso ahormu ta ho don atum. Lapen ladak ke kebiji ke ladak ke kesoi keret ahormu, lapen ke muri, tongpo, pongsi, cheng, chengkumbang, angton do-an. Jitu la pirthe along ili Karbi hamphang along kasonse kopi pisi arki kedo-an ahormu, lapen ke lang meme, lun meme, kan meme, ajat ahormu pusitame labangso angkro pa system lo tha don atum lake, ladak si kethap thap lo tha. Yo laso apor abang lo, lasi details nangpaklang ponlo, kadokave aphan sitame. Labangke ahemtap lo, labangke. Riso ejang ahemtap lo. Lason lo don atum. Lasi details paklang ponlo, lasi angton do-an sitame. Langmepik an lo labangso decoration abangke. Athe labangso decoration ke kebonai de Vinod Ojibon, guys. Kadokave aphan tame pachini ponlo. Si langmepiklo don atum. Tangte nanglitum kadokave sitame support ponnon. Lapen nang langdun iknon kadokave sitame.